Pastor Sackmann un de Haarkläuwer. Vor ungefähr 200 Johren, do was in'n Dörpe Limmer bi Hannover en Pastor mit Namen Jobst Sackmann. Tau der Tiet was use leiwe, ole plattduitsche Muddersprake as Amtssprake un as Kerken- un Schaulsprake all nich mehr begänge. Pastor Sackmann aver predige meist noch Platt. Hei meine, sau verstünnen üne siene Buren beter, un de plattduitsche Sprake ginge den, de alle Dage Platt mit'nanner küren, beter tau Harten as dat Hoochduitsche. Hei wusste se aver ok tau packen mit sienen derben Würen, de faken en betten wat groff utfellen. Siene Buren möchten üne aver doch ganz giern lien un gingen flietig na'r Kerken. Aver ok in der Stadt un noch wier hen würen Sackmann siene Predigten kunnig. Un sau kamm dat, dat ut Hannover faken Lüe na Limmer na'r Kerken gingen, dat sei Sackmann mal hören wollen. Antant gingen aver ok wecke ut der Stadt hen, dat se sek naher over üne lustig maken wollen. Wenn Sackmann dat aver merke, un hei kenne siene Lüe, denne tügen saune Hanswöste jümmer den körtesten darbi. Mal kamm tau'r Sommertiet up einer Reise na Hessenland de König Friedrich de Eerste von Sweden dür Hannover un heilt sek hier up. En Perückenmaker, de da wohne, sach taufällig den Swedenkönige ähnlich un kamm up den Infall, as Swedenkönig na Limmer na'r Kerken tau gahn, wat denn aver Sackmann vor Ogen maken wöre. Hei freue sek all in Vorut up den Spaß, den olen, ehrlichen Pastor mal tau'n Besten tau hebben. De Sönndag kamm. Fein upgeputzet, de Haare na'r niesten Mode krüllt un de Degen an'er Siete, föhr de Perückenmaker mit noch twei Frünnen, de hei as siene Ministers utgaff, in'er Kutschen hen na Limmer, un se stiegen in'n Krauge af. Hei spele sek da up, as sühste mek woll. Hei leit den Kräuger merken, hei wöre de König von Sweden un wolle Sackmann mal predigen hören. Aver hei schöll't jo nemme seggen, dat de Pastor dat nich vorher tau wetten kriege. Dei Kräuger reip den Köster un vertelle dene dat, un dei ging flink na sien Pastor un sä dene davon Bescheid. Sackmann aver sä: Ei, Wiechmann, läuvet doch sau wat nich. Wat werd de König von Sweden hier na mek komen? Gaht man hen un fanget in Gottes Namen an tau lüen. Nu harre aver usen falschen Swedenkönig in'n Krauge wer sahn, de'n kenne un ok von sien Kniepen alle höret harre. Dei gung gliek hen un vertelle den Pastor dat. Sühst du woll, sä Sackmann, heff ik et nich edacht? Sau'n Apenswanz, na täuv man! Nu gung hei in de Kerken. Et duer nich lange, do keimen de drei Städters, de Perückenmaker mit stieven Schritten un de Nese gewaltig hooch voran, un setten sek just der Kanzel gegenover daal. Et was ok in der Gemeinde all lutbarig eworen, dat de König von Sweden üre Kerken besäuken wolle. Darümme was de Andacht nich sau, as dat süss de Fall was. De Lüe keken veel na den drei Kierels hen, un dat ärgere den olen Pastor openbar. Hei harre for siene Predigt den Text erwählt, wo dat Woort Beelzebub in vorkamm, un verklare nu siener Gemeinde dat Woort sau: Beelzebub schall sau veel bedüen as Fleigenkönig. Hei woll geern wat vorstellen, hei woll en König oder ok gar en Gott sien un könn't doch nich, denn hei was tau dumm. Do hett'n use Herrgott tau'n Fleigenkönig emaket, dat hei doch ok wat tau seggen herre, wenn ok man over de Fleigen. Dat kümmt mek just sau vor as dei Kierel, dei da vor mek sitt in dat blage Kleed mit den Degen, de meint, ik schölle läuven, hei wöre de König von Sweden, un et is doch man en Perückenmaker un Haarkläuwer ut der Stadt. Ja, du Apenswanz, du Hasenfaut, kiek mek mal an! En Fleigenkönig magst du woll sien, aver nein König von Sweden. Bist du hierher ekomen, dat du mek olen Mann for'n Narren hebben wutt? Denn herrst du man leiwer in Huse blieven könnt, du dunnersche Haarkläuwer, du dumme Beelzebub, du. Un nu, leiwe Kinner, will ik wier tau usen Texte overgahn. Harren de Lüe, de üren braven Prediger von Harten taugedaan würen, vorher ut Neugier den falschen Swedenkönig anekeken, sau kieken se üne nu mit ganz annern Ogen an, un de Haarkläuwer heilt et for't Beste, sek sachte ut der Kerken tau drücken, noch ehre dat de Predigt tau Enne was.